Nikan te oksepa tikatej Ameyaltepec nochan. Noua ijkin onikselij te, youa ika no nikualistiaya nipitentsin, kenon tlatlamanaya nonan, kenon tlasentlaliaya, yaya Iualan, konkouaya masan tlinon te, nochi tlen nokui nikan. Ya de nipitentsin nikitaya ken nechiliaya, xmekuani pampa kalakiskej almas, kalakiskej mokokol, molola, moknitsin, nochi akin yotechkajtejkej. Youa ika noua onimomat, nikijtoua kema te pampa techualitaj, no niknemilia kema ualauej. Youa ika niknekiskia nokoneuan no ma kichiuakan uin tlamanilistli, ma nechnonotsakan. No niknekiskia nikinualitas kan ninemis itla tlinon, de ke kipiaskej kuali melak iyolo, ken niknemilia kipia para tikpiaskej toyolo uan melak tikmakaskej uin tlakualtsintli, itla tlinon te, tlin ya tiueliskej te. Pampa kemantika seki tokniuan, ika noueyipouan, noueyipouan. Ika kimatij ika kipiaj tomin, kipiaj masan itla tlinon, Dios yokinpaleuij, ke aman kinekij tenauiltiskej. Uan tlinon kijtosneki de ke tenauiltiaj? Ijkon titenauiltiskej, tikauiltiskej totakatka? Totakatka no otlayouikej, no otlayouikej. Xte, pampa iksan casi nochi tikpiaj tokaltsin de soyatl, de sakatl, de chinantli. San yetsintli tikuayaj, itla tlinon, tlen ma tiktokan, totauan ken kipiayaj, xkipiayaj tomin. Uan xnoueyipouayaj ijkon ke aman nochiua. Youa ika medio niktemati te kenon ke aman tlamachilistli nopatlatok. Youa ika xnikuelita kemantika on cosa tlen aman tinentokej. Porque kijtosneki tlinon tikinkauilteuan tokoneuan. Tlinon uin tlamachilistli tikuelitaskej, youan mejor ma tlanemilikan. Xnikuelita niuan achitsin. Nikuelitaskia oksepa ke itla ma timotlakaitakan. Porque ijkon ke se valeroua, se más kipia itomin, no ika valeroua. Xsan pampa ke itla ma nikijtoua ke youa kipix miak cosas, ya aman youa más tiktlakaitas, ka, pampa se tlakatl youa tiktlakaitas uan se gente melak tlatoua ika tlatojli, xistlakati, tetlakaita, tepaleuia. Ya aman ika ipan topueblo, nochi pueblos, San Juan, San Agustín, Analco, más para neka, kema Oapan, Ahuelicán, Xalitla, Maxela, nochi on. Pues, nesi nikmati ke itla amantsin onka achitsin tetlakaitalistli te, timonotsan. Ya, itla youa kualtsin te, pampa hasta aman ipan tofiesta timosentlaliaj. Youa ika niknekiskia te, tokoneuan ma kelkauaskia uin tlamanilistli, ma tikseguirokan, ma tikchiuakan ken tiueliskej. Xnikmati hasta kanon tasiskej touamej, touamej kipia para tiaskej, no asi tiempo kuak ya timopachouitiaj uan nochi tikajteuan, xtla tikuikan. Ijkon ken teko no tiualchokatiuij kitouan, tiualchokatiuij, no ijkon tiauij, seki choka te, pampa ke yi tiauij. Pero xmati tleka melak ke itla tleka choka, nikijtoua, tleka choka, kama tiuan, pues a lo mejor pa más kuali tinemiskej. Maka nikan ke tiualmotlauelitaj, tiualmonexikolitaj. A lo mejor neka xok tikpiaskej necesidad itla tlinon. Ke itla ya tiaskej libres, uan nikan san puro ke itla onka miak tlamachilistli, kemantika youa ika no uitika para kuali uan timouikas okseki gente. Pero pues nan tikatej te Ameyaltepec, nikuelita nopueblo, nikuelita nan ninemis, youa ika, pues, amantsin, pues, tikchiutokej uin uan nokoneuan, uan nipaki te, youa ika no nikmachtok akin para neka nemi, youa ika, pues, no kinekiskia nan yeskej touan, pero bueno, ni modo, nan tikatej uan pues nan tamechian te de ke kemantika nanueliskej nanualaskej. Tlaxtlauij, noua Nicolás de Jesús de Ameyaltepec.